'Ayaw sa, ikoray niya. Hay. Hay, hay. Ya, tolo ini. Mana mo ko sowal, na ito, ano masisi ko namo, ano pakaray ini i, o maan ko kalas, ko ya ko ngasaw hananay. Aw, sorry, mahaen so tomal ko isi nira, saikoray, o kala, ko masamaanay, ano hiya tolo, caca, so, tomal, to, aw, kansira, o mato, rat, hiya, holi, o mato, o, rat, kato, rat, ngasaw namo, sorry, ngasaw ato o pakomaanay, o sakacecay namo, ato kapiliyas koya kiran 'ayaway, sowal ko liranan, ay ko malo kaini namo. Sini ko, ha? Ika, ika. Pada dia tangkap. Pada, anci mako 'ayaway namo. Silan. Ha. Matayal ako na mako to na. Sa patiwid. Ano gusto ko, ma'am? Ay, matayal. Sa patuloy ka pamangin mo. Hay, o han ako singsi tatolo. O, tongsi tatolo, tosa. Dadaya. Minokay nacila i, licay ko mako tora, lalicay ni. So'elin to, awaay to ko lalicayen. Minokay to 70岁以上, awaay to ko lalicayen, hananay kora milicayan ako. Hatiraay. Ay, samaan ko hatini sa tengil, tengil han to i, pakalawala, sila to ko lalicayen, ira sowal to. Sanay ka kasowal ira, hay, ken kiya sa, hatiraay to. O milicayan, ora mako a milicayan i, ora todongay no ngasaw hananay. O maan kora ngasaw, itini to ran awaay ko ngasaw ni masowal. Iraay itiya haw sanay kora milicayan ako, ka'ayaw ko no kalipongan sa, ngasaw hananay a sowal. Ya, ira to ko Lipong i, ngasaw, sanay ko tahaan ini. Ngasaw, o maan kora ngasaw, cekay to salawinawina. Sanay ko niyan a timotimol, ay, salawinawina, ay, kora sowal itiya haw. Na, ira to i kalipongan i, lahlaw sanay to, o maan ko ka'ami'amic, iraay ko hatini a sowal, sanay kora milicayan ako. Iraay, o niyam to ran i, o ngasaw han i. Oya caca a kapot i, iraay ko niyam a misingkiwan ko todongay no mamisinamot ko kapot. O ngasaw han niyam kora. Caay ko kapot, caay ko misingkiwan, ngasaw ato fo ngasaw. O todongay no lima miheca mala ngasaw cinira i. Cinira ko ha, iraay ko na kapot sa ngasaw. Na, tayni to tora, ano sa sowal ko ngasaw, salawinawina. Hatiraay ora kasasiroma, ano tengilen ako kora caciyaw namo, ora, misan, ora to'as. Ya, pakayra to tora Pacidal, to Pawtawan hanan to pinay sanay kamo kiya. O. Pakayra ya hatiraay a sasowal i, o niyam to ran, 好像39个, 39个. Tora, ya, tora sowal tora, no Kao la, Cang la, 什么什么什么. Pangangan hananay ira koranan to, koranan. Samaan ko no ka'ami'amic i, pangangan i, cinganganay maemin kora 39个, cinganganay. Kora wina-wina. Ha, iraay kora pangangan ira Kao, caka saan, iraay ko todongan, o na Mornos, o na, ya, na Fonat, o na, sa, ay, kora, iraay, ya, Tonay, ya, tonay, ya, hananay sanay, ora ngasaw hananay a sowal. Sa kira, o niyam to ran i, so'elin to, sanay, ano patatongotongoden haw. O nani tira i Cipen, o nani tira i Arapanay, ya, o nani tira i, i cowa sanay, ora kasalinalinah no niyam a lalngawan. Ora so, mo, ini caciyaw no mo, ini. Ora, ya, ano, ora, ya, nani tira i, ya, comis to, ya, to, nana, comis i, tapi, ora mita tatapangan i, tayraay, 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 makalalinah ira, sanay kora, nikitohay kona caciyaw. Cato paka, mako pakarongol ko caciyaw ira. Pakayni kora ngasaw hananay. Ay, to ko sasowalen, ay, kora faki to cecay. O sowal no faki ita itiya, o Pacilal sanay kiya han, sanay. O maan kora Pacilal, ano, iken ni sanay to. Samaan hami iya kora milicay, iraay kora sowal Pacilal hananay. Pacilal ko mita tatapangan, saan ko sowal no niyari to mita sanay kora pasowalay. Antara, kana iyaan pi, kana kemudian ko kora milicay. Paka, ya, pakasowal nira. Sanay kasowal ni faki, ni faki niyam kiya. Kira ya sa. Kita ho a kami ho. Iya, mafokil to kira. Iya, kira mafokil saya, sila. Ay, kira ka, kira. Makana to kora pangangan tora Pacilal, o ira, o ira hananay. Ya, masowal koranan. O Cilepang a Cilongi ko cekay tora pangangan tora Pacilal hananay tora maamaan a nganganan. Nai ba sowal? Cilepang a Cilongi, Cilepang faki. O, cekay Cilongi. Sa, kafafaw noran Cilepang a Cilongi, iray ho ko tadal. Tengay tora ca, Wawasilan, Lalasilan hananay. Koniniyan i, o kana cocok ci painen to koniniyan to. Kano kora Cilepang a Cilongi ne. Kano kora misilsilay kora ngangan kora, ay kamo sa Pacilal, kamo sa Pawtawan, sanay. Cilepang a Cilongi sa. Tafkang ira. Mito'as ko ni, malikoda ko malitengay ko niyam niyaro' haw. Sa, ya, ambiyan no kakitaan niyaro' haw, ci, ya, ci Wawasilan, ay. Wawasilan, ci katolo kiya ni matawal kako. Ay, kora to kora Cilepang a Cilongi. Ay, kora to kora no lalimay kiya. Awa to, ay, Cilepang a Cilongi ko misilsilay pangangan tora, ya, tora sa Pacilal, tora, namotos, naira, naira, anay. Tora faki a Cilongi ko misama. Ay, tora nanaw hani. Adihay to ko katatomtomod no wawa, wawa, wawa sa, ay, niyam to ko niyam sa, ato kapi, ya, ira ko pasanemnemay, ako niyam, pasanemnemay no nima a teloc i, ako niyam to ko niyam. O hatini niyam kanga'ay ko, kalawinawina sa, kora, ay, cima sa, cima sa, kalawinawina sa, kira. Ay, ada sowal, ay, ato. Ada matanengay no niya, ya. Rayray, rayray no niya, ya, kalkakay. Wawa, wawa, wawa. Lalo, haykor. Ya, niyam to ko niyam. Hay to kita i. Haykor kamo to. Mako, ya, kalo to sa. Haykor a kalo to sa. Kalawinawina, iya ho. Haykor a kalo to sa. Sa, ira kamo, kalo to sa, ano amo molang kora piharateng i. Caay to katahira ko ora harateng a malitengay i wali ni, ira ko papina malitengay ho. Caay to kapakatahira. O, takay, takay, sanay to. Ay, ci pasesoy ta ho. Sanay kiya to. Sanay kiya, sanay kiya to. Mafana' sa ho. O, kita na. Macam kita ni. Ano rin, macam diri ka na. Aka pakasowal ni kora milicay nako, kira kora pakasowal milicay nako, ya, kora niyam a niyaro', kora kalalinalinah no niyaro', natira, natira, natira sa, hayay. Kora niyam, tayra i tokos, tayra i tatihi no riyar, tayra i no timolan, tayra i no 'amisan, tayra i ta'amis no niyaro' na, ya, i ka'amis ko. Malafiyaway tiya ho. Ini kana tip sa kira i. Tolan ato, ya. Ano ko, ira ko niyam a kalalinalina no niyaro', pakayni to na ngasaw hananay, kana faka. Nga'ay ho kona onti to niniyan. Ay, caay pakasadak kora milicayan. To, ya, to, nira, ya, i faloco'ay. Aw, ya, sowal to, sanay kiya, sanay kiya. Hatira, ya, sa. 29，29。39。39。 Ira ko ngangan nira, cinanganay, aw, lalisin no hananay. Ora cilisinay hananay. Ira i laloma' nona, ka'awi'awi nona 39. Matokangay hananay no liteng niyam i. Ora laloma' han to ro matokangay hananay. Ya sasowalen to, tefing to, maanaan nira, tefong to nira a, iya a, sera i. Makolicay ko tamdaw anca, manaay ko tamdaw. Ora lisin, ora matokangay hanay a laloma' anca. Ira i, ira i ka, matokangay hanay. Lisin, so. Pinapina sa tora ngasawan tora, sa ya sa ora matokangay hananay. O maan ko pangangan tora matokangay hananay. Ira kora misowal nora maitengay. O mira a to'as i, macak to. Mitokangan, mitokaay, mitoka'an. Ala hatini-tiniay, o kira kora mira, kawas mala si, icel. O mira tatapangan, o iya, samanan, na, mitokangan ira kora, kora mira, o kira, iya, icel. Liteng-liteng, kora saka si, icel, muli sinira, o kira, tokang sa, kora. Mama, mama. Matokangay hananay kora, salowinan kora sa. Hay. Cima kora licay kora nanay. Kasi mapatay ko to'as a mira. Hay, hay. Matokangan ita. Hay, sanay kora piciso no tamdaw ni. O maan o mitokangan nira, mitokangan nira, kora mira to'as mato'as. Ira ko lisin 是跟别的事不一样的方式, kora mira ko aliteng, kira mana, ira, kora kira, sala no ito, tamdaw a lisin. Sanay ko kaysya no tamdaw takowanan. 不一样的方式。Nanay, cima han ko cima, cima ko lalicay no hakini. 这样，我在那，Kalawinan nira kora ci Matokangay a ngasaw. Hay, ora licay to ko. Anini, ira ko 39个 a ngangan nira ngasaw, kiso. Na, ano ira ko nini a, ira ko. 对，39个是那个的。 Patay pa ko lang. Iya. Ano, masama, ano, haw, mafalic to kona, ano sa, 姓氏 namo. Ay, ira, haw. Yaw niya, haw, ira i kalitongan, ma. Tonay, ira sa, sumaka, ini, si Pang Payrang, ano, ira, 就是高 Payrang, sorry. Ano, ko, awa, ini, 姓. Ira 39个. Fadah, no, umulem ko ciya Fadah, nanay ira ni. A, Fadah. Hay, Fadah. Na Fadah-Fadahan ko ciya. Na Fadah. Fadah ko ciya. Hay, na Fadah, Laromaan, Nakoka. Nakoka, Pancas, Nakoka, Nakoka. O, ada ko mapipin nira. O, ya, 姓氏 no niyam o tolan. Sakira, na, kapan, na, kapan. 很简单的。Ay, tawagan ka. Ay, bagus. 张老师，你干什么？那是病人，是不是？ Ira, ano, ira ko malo walicay, ano, walicay. Tongol, cima to, tongol. Haw. Ira. Ina matini ko 宗亲会 hananay namo kiyan. Ira ko no niyam, nika awa ko sowal niyam ko ngasaw, o maan, o maan, 没有。只是说，na makacowaay kina loma'. An cima kiya sa'ayaway. Haw. O to'as no to'as no to'as. Cima kiya mama, cima kiya ina. Sipakayra ko ngangan. Matiya ano ci Tipos kiya babayan. O bay ni Tipos a 'ingkorinan. O bay ni Koli, o baki ni Koli a 'ingkorinan. To. Kinacakacakang to ira, o ni Koli o monsing, anca ka, o ni Tipos o marang kina hiya, kina loma'. Sato, mahaen ko niyam, o Kalingko awaay ko sowal ko matira, o ngasaw hananay, ano cima kiya to'as iso ira, ano ko sitatodongay a singangan kiya, 这个家族的名字就是那这两个夫妻。 As, mahaenay ko kasingangan no, ya, no niyam, ko niyam, sowal to kiya ya ko, wayna, na, pakawakay, no tipol ko rangangan, wama panak Cikasoan to matiniay. Sa, ano cima, cima kiso, cima iso, oraan ko so'elinay a sitatodong to ngangan ino, nina rayaray kina, mahiya, kina royaroy nina loma' sa, mahaen. Ko sowal nina ya ko, ay, ano matiraay, mono timol. O panak ko Cikasoan sa. Sisa, mahaenay a riyaw, sa kako. Sisa, ano cima kiya to'as niya loma'. 就是那个的 a rayaray sa i matini, ang ko no Kalingko, ya, kalalomaan, 宗亲会是有了，但是呢，没有记载 kiyami haw. Na malecapo to kami to niya mako, sasipot-sipot sa. Ira ko, ira, Sakiraya, ira, Cikasoan. Na o mamaanay, na makacowaay, han, na mahan, mahan, mahan. Sisa, o babaay na amin to so mangangelay, ma, na ma, cici pe milaliw, cina pe milaliw, alanto no niyaro' ma cira, pangangan, ya, ya. Masa'opo sa. Ay, alanto kiya ngangan ira. Ko na makaray ci Isian kina korinian a, ti aw a tamdaw korin. Na makaray ci Iran, ci Iran korinian. Alanto. Mahaenay kira nika royaroy, kasa, hiya nina, sasifo-sifo sa, 变成最多了。Saka han, cacay, na makaray i to'as, kansa sa ira i to'as. 没有这么，怎么讲？没有这么平顺了，对啊，很复杂，更复杂，就是男人在作怪。啊，在 女人作怪，男人， 男人作怪呀。 可不作怪。是啊，我们不一样的。Ko no fafainaay to a hiya ma, a royaroy ko pitooran no to'as. Ano awa ni, no ni hiya ni, ni Koliw Monsing koran a royaroy. Noran a loma'an sato. Noran a loma'an sato. Loma'an. Ko no ni hiya ni ano, no ma'aloma'. Na makaray ciiran ko honi, na makaray ciiran ko honi. To, oraan ko to'as no honi. To ko roma ma. Na makaray kita itira. Ko roma, na makaray kita itira sa ko honi ma. Ko di'awa. Anca o loma' to cacaw iri, na makaray to i fayi. To so poko la. Nora to sita to misinadon pahafay mato ayar. 'Alip sa ko no fafainay, i laliw to. Mahaenay. Sisa pamaanen to, paparcapcapo niya fafayan a mi, pahafay iri. 比方说，他表妹的还是他这个妹妹的，alaman a parcapoan to ma, apakan. Sisa, masoro ba, 其实 wama, 都是不一样的。是不是？Ora to fafayan ko mamaan ay, ano wawa ni Isi' koran, makaray ci Isian sato. Wa, ko Isi' aya, ano koran, wa, harateng ita to demak no matiniay ka royaroy no loma'. Sisa matapinapinang to. Amo hanay ariw ko ni Isi katamdaw sa, amo hanay ariw ko ni Kacaw a loma', amo hanay ariw ko nira a loma' sato. Sisa sa macakomen, makaraifay. Opo, kami dito. Mahalang yung kami ko. Bisa. Amana milicay ko tiniay. Wa ko, natengilan ta sowal iso ako, pakayni to inay ko ano, kainayan. Ka, aca ta sowal iso, na Isi-isian ko, kuyan, na lima-lima ko. Ay, maanto, ano? Inay ko ano, kainayan. Na, mas ako, matay, tanay ko. Kora fafahiyan, matay ko na fafahiyan. Hay, hay. Kan? Mas ako. Na somowal ko fafahiyan. Hay. O no ni Isian koran a wawa, a royaroy, no ni Isian a faki koran sato. O rinian ca, hiya, ca Kacaw. Na makaray ci Koliw Monsingan, ni Monsing a royaroy ko rinian sato ma. Wa ko fafahiyan a mihiya. Ay. Wa. Ni Monsingan nangra kita, o. Ay, ni Monsingan ato ni Isian. Sa mira kako sa, fafahiyan. Malikatay. Ano maala. Ano maala, Caay. Caay, caay, caay. Kora fafahiyan nara, mas ako. Fafahi kiya. O fafahiyanay haw, itiya han haw. Awa ko pinang. Awa ko pinang. Caay ko no malakakaay a fafahiyanay. Ira ngangan haw. Ana cima ko misofocay. 比方说你 sa'ayaw i misofocay. To siwawa caay kiso ma haw. Fafahi kiso, siwawa kiso. Ano ni Isi koniyan a royaroy. Sato. Ni Isian a wawa koran. Focol. Ay, Ano, focol, focol. Awa ko sowal to focol. Ay, ko sowal to focol. Ni Isian a wawa haw. Isian a wawa. Ira, Ira. Caka somowal. Haw. Caka somowal to, ya, caka somowal to no fafahiyan. Caka somowal. Hoy. 他的目的就是说，na makaraay ciraan to. Mikadafoay, cima mikadafoay ira. Fafahiyan to i. Fafahiyan mikadafoay. Ano fafahiyan, ano ni kora fafahiyan haw, kada ko kora fafahiyan, fafahiyan ta ini laloma', ati hay malekaka na nagan laloma' haw. Ko so, sa, ay, ako ni, ano ni, malekaka. Fafahiyan, di ka na malekaka cira. Ano pawawa cira, kora ni cira, pawawa cira. To ya. Mo maan nangasaw ko, ano cira. Mahofot ya ngasaw, ano nangasaw. Ya, sa, ya fafahiyan, a wawa, ano ni, di ka na malekaka cira haw. Ina, ina. 哎，反正是说那么解释啊，反正都是这个说，就是说，那起码不是说不在这个，有人都要回家了嘛，是啊。Ay, i fainayan cira. Ay, i fainayan cira. Caay ko fafahiyan. Papato to caay ko fafahiyan cira, papato to. Na mikadafoay ha. Ay, ay, ay. Ko no Kalingko ro, mahaen sowal sa kita caw. Bisa 有一次你上这个宗亲会，cima ko caw sa. Ci ama ako Natawran timpo la. Ci kaso, tira ko sakira ya, tira ko kino, oy, kako cima. Ko, ay, iso. Ay, iso. Ay, iso. Ay, iso, ini mama. Sa kaya iso. 妈妈的，妈妈的。 他没有钱。 哦，找这个。 找这个。 然后，你看他们有个阿妈在那。 对。 会拉麦个。 对，理出来哈。哎，要我们慢慢的嘛，一年的，一年的，最后失败，古代最后出来说， 失败而终，就正失败而终。 对，马上对，所以有一次你宗亲会的，你阿妈阿爸那里看，他只是点名了，ci baki namo itiya haw, cira, cira, ci bai namo, cira. A, tira no iti saw. Namakaray kina loma' ko. Cira, cira. 对，没有，他只是说，好像是说，很奇怪，对吧？那也就是那个还是也在。 Maro, maro, 那个，你不要管了，反正我跟他们不是很厉害，对。 Saka, 所以说，你做机会跟我讲，那你做出来是那，那可能就是爸爸那边。 对，就是爸爸那边的。就是为什么很复杂这个，就是 ira sakira, ira ko timol, ira ko. 要找妈妈，只有妈妈知道。 真的 roma. 这阿公啊。 哎，我讲这个，哎，那还有别人家，三个村呢，你那个，我跟我 你中间啊，是，是。 啊，对，所以我们不要同意，就阿塞个国王，你看，阿塞个国王，你看，法律给了，你到处都乱跑。 Nira ya sa ko ma, 因为手指你那样不是没得管了，大概二十年来有几万。 是吗？妈妈那边。 这个是我都 你呢？你再说，你回过头， 再来问你一下。 妈妈的。 因为我们是要一个到母系社会，不管是怎么一直传下去，就我其实我马上马上你到，应该也不让。 妈妈的。 我们阿拉一个地方来到，只要是传统，应该的，不容易啦，还带了那个，因为那有应该，才都可以到，都应该。Ira ko ngangan ita ko si, kaya mo ko mengayak ira. Ko ano, 就是 mengayak, tempat, ko ama ko, ko ada ko ama ko. Ko ama si. Bukan sih, ito asan nira. Ito. Mapatay na. Ano to kami, ci, iyo, mapatay ci ina ko. Ko faki na, ko kaporos ko niya sa tamiyan. 因为我妈妈是同母不同父嘛。 同父异母。Wawa ni kaporosan ni Korean, wawa ni hiya Koreraan, wawa ni Kolas o Dibang, Koreraan sato ci Ay anako. O maanan to kora, hiya. 爸爸这边， 对，爸爸那个。 另外的啊，对。Wina 啊，同父异母嘛，现在不要去理这个。 Wama, wama. Kay mahaen saw ko no Kaling to i wama mihiya. Pangangan. Pangangan. Isa mahaen sa, kay mama. 那个门口具有拿到的。 哦。 还有，还就是用了上的， 你会忘了，我忘了。 因为他不对登记。 因为一代一代跟在一起。 肯定 他们的语言认真的。 像我们这个哦，hawa ko 经费就没有办法 malacako. Ano sasowalan ko anini aya kamangay. Mitengil. Keno, caka sa. Sasowalan, ikor ko kita ya, kita. Keno sato. 因为哈，sikana ko to payrang, sikana ko to ngayngay. Iyo, na ci kira. Wala, 所以说我们大家要努力了，大家要努力，看能不能把它完成。 Namira ya, pakolong ma. Mahaen to niyan, to 用那个 kilang, 用简单。 也是，ngasaw ma, ngasaw anganan. Ay, ngasaw. Anganan. Oniyan, o ma, oniyan haw, o sinday to, sahipongan. Sahipongan. 第几零几号。 哎，哎，也是这样。 我雕完雕刻的，那姑娘。 那么， 没有， 没有，好，好。这个是， 我 那边也没有，我那边也没有，没有，没有。谁谈？ 其实啊，那起码给啊，比如说，住宿你住宿那边的， 我本来还是雕刻一个 kilang，当然，长滨当然，年补村当然，第几零第几号，五月到五月嘛，就是，然后呢，ay, mana ngasawan, ciriya, sadipongan, Pacidal. Ano saan? Ano saan caka ra titira? Ay, mahaen ko no mako. Tira, ano mirakat kita kiyami, ha. Itiya kami ka ciko, ciko, mako ciko. Kira ini marcapat ya. Ya, to'as, ay. Ano, 其他规模的话，可能嘛也到就可以明朗了。 应该上面到第四代才能找出来的啦。 大概第四代，罗马这样，那两个就是那个的啦。 第四代啊，做的， 做的啊， 做的哈。Macangra ko niyam o Pacidal, ito asan ko niyam. Ano ina ako, ina, Akong, akong, ama, ama. Tira ina, ora pihiya tora, ano ko niyam sana. Ma, Ato. Ma, ato, ato, tira ato. Mikilimay ko todong, ano, maan, ano, sangasaw, sa tiya haw. Icowaay ko 'orip nira wina, ano tira Ciwidian. Haw, icowaay ko pito'asan nira. Ora pito'asan nira, cima ko ina ira, ko mama ira. Ora ko mikiliman no kamangay. Ta mafana' to cifantay siya. Sapasadak san haw, ira ci Kacaw, ci Lisin. Ora aco. Haw, masadak san ama ako, ci Lakaw, ci Polaw. Tatayra ci ina ako haw ci Namo, ci Lisin. Tatayra taminang kako ci Matini, ci Ayri kako ci Mayaw, wawa ko maanay. Maanay kora todong kora no cengtay siya. Ya. No to'asay. Sa, mikilim san, misangasaw to anini. Cima ko tatamaan niya. Mikilimay kora wawa sona ra. Icowaay kora 'orip niyam. Kilim hananay ira mikilim. Cira, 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 ko aco. To'asay kiya pafana'an. Ta, pala pinta, sa. Yanira mi, yo ko, ya Pacidal, tanda. Iri ora pati, sa'opo ora Pacidal. Ininan tora ngangan ora hiya, ya pili sira, sama tulisan. Cira, cira, cira. Kira-kira pato'asay mararay, kora. Ta, o maan kora todong tamatini a misangasaw sa, Pacidal, ira. Na, ora ina niyam han, Pacidal a, ora aco niyam han, Pacidal. Sa itiraay niyam ta, lokolo sa, pakelak sa to tala Ciwidian, sa dipuan, ora rano kira. Hay. Ta ora nani, no pakasa'opo kora todong kan, ay mafana', icowaay ko 'orip ita, oniyanan a wina, ay, nira no, sa, nira ko nira misowalan, mama, anay. Ta, mahapinang ta, sowal nira wawa kira. Tada, akong, aco, ama, cecay ko sa, to, ko, ma, ko ina, wawa nora aco. Ta, sa ciwawa sato kora, akong, ama. Sa nira, so, ada, nira. Maanay kora, rayray nora. Ira ko maanay. Saka, iniyanan ni, ano kita sumili? Ora kainan, ora, aco, iso. Kita kuway kira, kita ako nira kasaw ira, ira. Hay, ano, mapatay kira, pinokay. Pinokay kira, haw. Ay, ini mo kira ko rano. Rano niya kira, ano, Pacidal kira, aco niya kira. Haw, ano, Ciwidian kira. Ora ama, ano, aco, ama, inay ko aco. Haw. Ora wawa sa mikilimay. O maan kora aco ta. Nanowan ka, ano Pacidal. Di' maan i Pacidal. Ano ora wina to, kakilim sa. Ciwidian kilim. Nga kora taman kira. Sa itiya ka to, kora papikada ko tariya ota. Ora folo fo, sa kira sa sipot lang. O, to. Ya, ta. Icowa ko ciso. Ira to ra Ciwidian, Ciwidian iso. Haw. Ano icowa ko, ano icowa kora pito'asan iso haw, i katakowaay iso tayni, ano pito'asan, kora kawafocan iso. Ano mi, ya sato sa ra, hay, ano mi, 中秋节 sa ra, ya to ko nira ray. Mafaki' kira. Hay. Mafaki' kira. Hay. Hay. Rumahan kira iso, daerah iso haw, lawan. Hay, maanay to. Hay, maanay kora rayray. Kora no, ini sangasaw. Ora misangasaw haw. Sowal no ko nira, ora misangasaw sa nira, ora ini, ora. Lalo, mita, lalo, mama tayo, suna. Mafana' ka, malay? Mafana' ka? Pasayra sa ko nona, mafana' ko nona, ina, ma, nona, ma, 我觉得是那个 kali mapasayra sa i wama. Hay, ano cima, ano, papina a malakaka tiya wama iso, oran ko na makara i tiya wama na, malacapcap tiya loma'. Kacima koli kata kowa ya han. Hay. Fafahi a si kainay. Fafahi a si 过去的话是， 大概 ira to fafahi to mikadapohay. Laliw sa. Laliw sa. Ano, Maan na nila, 好像是被汉化得太快了。 对，对，对。 不是，不是，不是，妈妈他们没有 对，在巴塞利那，哎，医生，你看看啊，像我们每年的元旦，我们照顾好，我们在吉瓦马那个，还有吉瓦马那个，他们从他最大的啊，大概你看，当然38年了，你把那个有了一个年龄， 有了有了那，没有了嘛，我们照顾啊，妈，中心会。哎，中心会。哎。 家烧的，中心会。 所以还有一个 ora niyo 很复杂 ano, kalau sakira raya-rayaan, kalau sakira yang, makira i faki kora. 哎。 然后妈妈就是没有办法凸显的。对，对， 对，对，对。 妈妈的就没有凸显。 就很乱啊。只是说，对，对，对。 O nira a wawa korinian, namakaray tiya wafakianan korinian, cira, cifay namo, han to pangangan. Ato tosaay no mira haw, ano 宗亲 han sa, mamaay. Ano ngasaw han, mifakiay. Ano ngasaw sa, sa ako. Ngasaw han, mira, ano, ano ngasaw sa, mira, ano ma han sa, mira, ano ma. 对。 有 faki 还是 faki 还 是 faki 嘛。 对，对。 就是他们那边是比较， 应该是中期的。对， 对，对。 Ira sato haw, ya pakayni kina todong ko kakalas no mato'asay koni. Saya mo cina. Mo ko todong ko kakalas no. Itiya mato'as haw, cingananay ko kini. Kaya to ko makan sina. Sato'asay to haw, macam ko na ka. Kakalas. Ano ira ko kafokilan i cecay, ato caay to picihakay ko demak no finawlan. Wata ko niyam haw, ira ko sasafa'en no masakapotay. Kafatir haw kakalas to. Yo misanga'ay kora na. O sasafa'en no masakapotay haw, mama no kapah. Ocoren ta mama no kapah. Ta misanga' ko no mama no kapah to, karo cedeng no niyaro', karo maan, karo demak no niyaro', mirayray kita to, todong to, bongka kita to, i fafaw. Caciyaw to ko mama no kapah. Ano ka mafokil sa mama no kapah, ta milicay to masakapotay. Mafokil to masakapotay, i kita. Mahaen kora todong ko nanay. Kora no niyam. Marikec kora no niyam. Kora kakalas kora. Caka fana' sowal no kono kora ka, ngangan, pangangan mato'asay tiya kora saan kora. Kakalas. Ano ka timol mara kakalas a. Biasa to, saan ko. Ano mo finawlan? Ano mo matenila, mata, ano mo katimol kakalas. Mahaen kono niyam, o misawad ko mama no kapah, mangasa ira ko niya kakalas, mato'asay niyam, mato'asay, ya ira 'icel a citodong, ya masingkiw, ya sa mami semak ya. Takoro'an ko kapah, ya kapot hanay nangra, ya mato'asay, ya mapa ka haw, kakalas ya. Tayra to ka kaya, tayra to ka dema. Saya, ano tayra to ka, ano so, kilalo. Ay, dato, kina falah ko kamo, ya sa dato kora. Ya, lati. So misingala ngangan nira. Malitengay, so ngangan. So, kakalas, ya. Ora kakalas hananay haw. Ora ma, sa, ora. Ira no mato'asay haw, cakar, cakar. Nani tayra i misawaday ko mama no kapah, i katorocan mato'asay haw. Ira no kakalas haw, cakar. Cakar. Ora tata'emak, ora licay no ko no finawlan, ta singkiw, masakapotay. Mamisanga' to mapiniro. Makaiki sa rahaw ta. Toro' sa masadak kita. Kasamaan han. Masa'opo cara kapitan ito, masa'opo kora, masakapotay, kapitan. Kalicalicay sa, sanga' sato to koya. Itaw, hanahan han to niya. Cakar. Koya, cakar. Cakar. Nani ira no, hiya no, kakalas. Kakalas. Nani tira i masawad mama no kapah kami. Tahira pina kapot. Haw, haray ira no kakalas haw. Cakar. O maradak maka to karo mamisanga' to demak no niyaro'. Haw, aka singkiw hananay to kora tamdaw to kora cakar hanay. Adihay kapot kora. Sasifoan to no kakalas ato mama no kapah. Koranan. Mamafana' to na, matafesiw to niyaro' mama no kapah. To no demak ira, ta, cangra to talicayan. Ta, harap cangra misanga' ta. Masamaan han ta, to kapitan. Ano matama i faloco' no kapitan. Hay sa, hay. Inca ka tamaaw aka, kapitan. Ya, aka. Kora kakalas, cakar. O mamisanga' to bongka no, ano, 文化, 这传统文化都是他们的。